Rengga angan. Sama rengga. Ta sama sedikang, yen sama nang doa penyibisik. Tpa bisa preg, ten sopreg ka tin daya tuka di kam. Kam puan sopreg pinyiran daya, mating kayuh bisukan di kam. Ngusu pikir tin ami bada berkat Roh Kudus mai, sian keh tep sawa rindu di kam, nga kibas den mai di kudus, bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Amin. Tpa raru rindu ong da kaya mepait anak i Jesus Kristus, da perupas ata so dosa ta, jadi pingarun ta di syurga, ka deban ata ka udip di sawa di tan adu-adu. Ya ta ngaku dosa ta nga tinyesar nga penyabah, ran sita penyibisan Tpa, ka udip derem penyirindu nga damai nga sopreg daya. Tpa bisa preg, Sama mi di syurga, kemi dosa rawan kam ka rawan dingan adep mi. Derem pikir nga pingnang nga pingndai. Ka derem sopreg kena di deh mi ndai. Derem nyerma ngatin arap ami. Kita sawa nyesal ka ran marik pemudip ami tegan dosa. Derem nama Jesus Kristus di kebus sebab ami, ampun sopreg dosa ami dimba. Benda nyerja yen mai pemudip di bauh. Yen beragah ka den mai. Amin. Tpa di bisa preg di ampun sopreg nya saratin, masih di ngan, ampun ka pepah ngan sopreg dosa ngan, negap ka bekeng ngan derem sopreg kena. Ka ngurung an ka udip tan adu-adu, bada Jesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masih ka kieh. Tuhan masih kieh. Kristus masih ka kieh. Kristus masih kieh. Tuhan masih ka kieh. Tuhan masih kieh. Sama mijok, yen ragu penyiberagah. Ragah ka Tpa di yen di sembu. Derebong damai berkat ka manusia. Keh nganyu Tuhan, keh nyidaru Tuhan, keh nyembah Tuhan, keh kibas Tuhan. Keh ngin terima kasih ka Tuhan sebab ragah bas mai. Oh Tuhan Tpa Raja surga, Tpa Sama bisa preg. Nga ka kam Tpa Anak tamba Jesus Kristus, nga ka kam Tpa Roh Kudus. Oh Tuhan Jesus Kristus, Anak tamba. Oh Tuhan Tpa, biri Tpa, Anak Sama di teran dosa ong, masih ka kieh. Oh Tuhan di teran dosa ong, kambat semayang mi. Oh Tuhan di guru teratu Tpa Sama, masih ka kieh. Sebab kam ada kudus, kam ada Tuhan, kam ada Kristus, sama Roh Kudus, raru bah semu derem beragah Tpa Sama. Amin. Tuhan agi digiti. Roh i agi ka ta. Sama sedikang yen Kolek minggu ati. Nga kidien di 56 buk semayang, yen Kolek andu Minggu 16 ripas Trinity. Oh Tuhan, kemi ta ka kam derem prasi siat mai ngusu ka gerindung eklesia mai. Ka sebab i deh bisa senang kemi kam deh turung, seraru nguan i nga pinurung ka pimendis mai, bada Jesus Kristus Tuhan ami, adi udip ka menegem perintah sema kam nga Roh Kudus, seraru ndi Tpa ndek situ-itu. Amin. Sama guru dingah basa. Basa sok Semaya Amba, sok buk Pitas utung 30, beguru sok ayat 10 ndug 31. Duh senang jiroh sawen adi kena. Ayuh rabis berega sok mas pirak. Baneh i na pingarap i di ayuh. Ka ayuh duh re kurang nga kayuh. Situkut i udip ayuh ndai kena di baneh i, babun kadam ayuh. Nga sukup penyeraan ayuh nguruk buruh biri ka nanun banang linen. Ayuh teban penguman mari sok tarun jo, kaya ka kapar dagang. Ayuh makat awar dio se andu jawa amai an sedia penguman yun rawang i, ka kidaan di bara daya gaji i kayuh adi re ngara ndai. Ayuh jiroh tana ka miris i, ka nga duit adi i mbuh dapud ayuh ndai teya anggur. Ayuh dayung adi gagah, baki buang rajin. Ayuh puan sopruk kayuh adi ndai i berega, ka nyerega ndug siturup ngarum. Ayuh ndai tiburi adep i, ka nanun piraka adep i. Ayuh duh bidagis nga daya adi sereta ka adi susah. Ayuh duh gapang di tipuh madud, sebab rawang i biun piraka paras. Ayuh ndai tepas ambok, ka ngen piraka adi dog ndai sok banang linen adi jarok. Baneh i daya adi dog puan ratus, ndi sok bara penguru rakyat. Ayuh ndai piraka ka bung kupung, ka jua i di daya dagang. Ayuh baki ka dog setabi, ka duh taru ani di jadi sundi sande. Pimiu pingenang i bijak buang dede. Ayuh taun maral duh payak, ka kingat penyeraan rawang i. Bara anak i nganjo ayuh, ka baneh i muji ayuh. Ayuh nang, bagu sawen daya kena, pak kuu inuh adi siabu kena. Piramus jawin duh bisa dog sabah. Pak dayung adi setabi di Tuhan patut dog muji. Muji ayuh amai sopruk pengendai i. Ayuh patut dog setabi daya bagu. Ati pengenang Tuhan. Terima kasih ka Tepa. Basa sok Epistola Saint James, utung 3, guru sok ayat 13 ndug tebon i, ka nyambung utung 4, ayat 3, nyambung sok ayat 7 ndug ayat 8a. Dika di dupan dengan daya adi bijak buang merati, ayuh an kiren i ngaran pemudip i adi kena, ka nga kerja pengendai i adi kena, adi ndai sok atin teken nga penyebijak. Kamai di darum atin ngan angan sina, beji ka sibut, da nya ami desa rawan agah adi sawu sok Tepa nga penyisambuh pasal penyebijak ngan. Penyebijak adi meh ngunana duh i mandug sok sorga. Pak timbul sok ong, sok tebiat manusia adi bidosa, nga sok umot adi arap. Dia nagi atin sina nga atin sibut, di anu ga agi pito ka barang masa marap. Pak penyebijak sesebu inuh bisig, penyedamai, dudu ka penyejera. Ayuh puno nga penyerasi ka penjadi penyedamai kena, pengendai kena. Duh i nipu daya, duh i nyebudo daya. Ka penyengena inuh bua pengatem sok bine damai adi dog purun da daya adi penyedamai. Utung 4 ayat 3, nyambung ndug ayat 7 ndug ayat 8a. Angan mite pak duh terima i, serti i mengatem angan agi arap. Angan mite kayuh hien puno sa adep ngan. Ngapai meh nundok di Tepa, ka rawan siarap isa i bu sok angan. Mandug nyindok Tepa ka i re mandug nyindok angan. Ati pengenang Tepa. Terima kasih ka Tepa. Injil Saint Mark, utung 9 ayat 30 ndug ayat 37. Raga Kristus, di pirita. Jesus nga para murid i bu so no ka piju pe menung ra so Galili. Jesus doh raan tedo-tedo daya puan yun adep i. Sebab ayo meh ngajar para murid i nang: Anak manusia dia dok nyerah ka dalam tangan daya adi re so ayo. Pak taruh andu di pasano ayo re makat bau, mudip bau. Ngera doh mereti ajar anu. Pak ngera doh berani re siken ayo. Ngera deh Kapernaum, karipas ngera memerot ka darim remin, Jesus siken barang murid i: Ani anu karit ngan di aran teja? Pak ngera doh nam ayo. Sebab di aran teja ngera bikarit depan adep ngera pasar asi adi bas do. Jesus guru, began ngera adi semung duwuh naan murid i ka nang di ngera: Asi-asi di raan jadi dio doh, so ondo beda adep i jadi sekasen ka jadi urun sopreg daya. Kemai ayo mit, komno ayo mit ni naan anak so ka beda i mijog di siruk sirung juin ngera. Jesus tekep anak ano buang nang di ngera: Asi-asi di kambat anak semun si ati nga aden ku, kambat aku. Nga asi-asi di kambat aku, kambat de i aku ada, pak ayo adi beda aku mendog. Ati Injil Kudus Kristus. Puji Kristus di Tuhan. Ta sembahyang. Darim aden Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. O Tuhan Tepa di bisa preg, dari mketi kuruk nyembah kaam desan anu Minggu ati. Ke mite kaam munan ke, nyeruton ke nga kuasa Roh Kudus mai. Isa Roh Kudus mai, se malaikat jawa mai Tuhan adu-adu gerindung ke. Badi beda dikit-dikit ke o madin. Beda malaikat jawa mai kenu, Roh Kudus mai kenu pibisi purung genan ka semengi mi. Sa darim ke nyembah kaam, kaam de jaga, kaam de gerindung ke. Darim susah, darim kikira di berisut. Beda ke adu memuji, ke basa firman mai di kudus, darim sembah ati Tuhan. Pada Jesus Kristus, Tuhan ami. Amin. Sobat kita guru. Jadi sama sansan, sama sopreg. Lebih si di ndu Minggu ati. Di ndu Minggu ati, kita sama-sama kingat kuasa Tuhan Tepa. Adi mau beda ta puan. Adi mau beda ta kingat pinyirindu. Adi dua betul. Kemeta anai antunda ani penyeraan Tuhan di pimudip ta. Anu meh ta kedingah na teja setaruh-taruh reading pon ka bacaan. Ayo kagah keadaan berkenaan dengan minyu berana di nang commitment and conviction. Sebunga si ayo dong nyedunan pakai ni naan manusia di pendapat tepa in suun adi ruai setugu pengenai, reti i setugu ati, reti i ayo nai ngati ni committed. Ngati ni convict, bada tanggungjawab i di rawang i. Jadi tade-tade pengenai i, ayo nai dalam rindu. Ka asel i, ayo taban kire dalam rindu di rawang i. Ati di nai dayung na teja. Nyepitas nyutu nyin danding di pengenai ta di Tepa. Pengenai ta di gereja. Jadi ati memerlukan commitment ta, conviction ta. Walaupun mungkin gaya cara anu meh dayung na teja. Ayo nai pengenai i nga pintar pandai i, nga hasil i taban pari ka rondop i. Yun nyeran, yun nengin, yun nyeramat, yun turung benuh i, bada family no dalam harmoni. Jadi ati meh di nang ta commitment and conviction. Jadi kedua, dalam epistola na teja ta kedingah St. James darim ingin puan ani da patut nda perlu dog nai dalam nai penyeraan Tuhan. Ayo mekagah keadaan beda patut nai semena. Amai Tepa mendiang pimudip i ngin bijak pandai. Bijak pandai pon ka pinyi bijak so semu. Jadi pinyi bijak so semu ti de yun ni naan de, yun adep de, pak yun ngapakai nyi berkat daya bukun. Pinyi bijak adi ngin bada ta merti. Pinyi bijak adi kiren ngal mudip adi kena, kerja pengendai adi kena dog nai ngati deken nga pinyi bijak. Jadi pengendai ngati mekagah keadaan di ta. Tade-tade kayuh dog nai ta, ani-ani di nai ta, ayo kiren pinyi bijak ta, pinyi rasi ta. It's all about the true, anointed and genuine commitment and conviction. Dalam tak nai tade-tade kayuh di yang pemerintah. Ana sebab Injil Kudus, pengenang Kudus dan wati tuas tugu i, ayuh ngen puan dia tak. Bait ani ni komitmen tak, tugas ngan tanggungjawab tak. Kami tak nga nai ayuh nga committed. Na komitmen tak ti convict tak bada tak nai. Atak deh ya kira tak umait, deh kira ani untung ni, pak atak nai yun Tuhan Tepak dalam adan Jesus Kristus. Cuma mana Kristian dalam tak jadi murid Kristus, bege perkara patut tak nai, mun dayung sinde ne teja, sewun ne teja dalam itas daan Proverbs ne. Ayuh memerlukan pemerhati tak, tanggungjawab tak, ka semena ge. We must have a true ambition. True ambition nanti reti mun murid ne teja. Jesus ngajar dalam Jesus mu kenu mu ya andu ka penebun udip i dalam ong ati. Ayuh ngajar bara murid i kenu nuju pura ka Jerusalem. Jadi dalam meran kas menag dalam ayuh murid-murid ni ramin, Jesus siken bara murid. Ani di runek ngan di aran ne teja? Ani karit ngan di aran ne teja? I siken bara murid ti. Bara murid ti paju, per adep i. Bara ti bekarit berkenaan dengan asi di baga de, asi di berkuasa de. Dari mikit dengah Jesus nang adep i, Anak Manusia dog nyerah, dog susah. Jadi paju start ni bara ti bekarit pada adep i. Asi di baga de? Who is the greatest? Jadi dalam Jesus guru ngan bara murid ti, Jesus ngen puan, ngajar bara ti. Ayuh tamit ni pakai contoh, illustration, anak. Ayuh so nak ati ayuh mo kaga kidaan pasal kerendahan hati, humility, humbleness. Ka ayuh mo kidaan kemengan nai kayuh, nai mula nak ati. Nai nga de besarat. Berarti pengenang Jesus titi. Jadi pak anak murid ti baba gi true selfishness, meting true selflessness. Baba ga besken adep i. Sebab di andu Jesus dog coba, tak sopreg tak puan. Agi daya betray ayuh. Sebab ia an berkuasa. Dan di Judas. Pas bayuh ke berlaku, Jesus mo dia puan. Dia kidaan di bara murid ti. Kemengan nai, ia nai bukan ngan nai kaku ya. Jadi mana-mana Kristian, dalam tak kedingah ani di nai Jesus Kristus ati. Ayuh memang betul. Contoh, agi ni organisasi, ayuh nai pemilihan. Jadi dalam sebagai meeting, ayuh mo kaga kidaan, please send your representative, the name of a person who is going to be elected ataupun kandidat sentana. Jadi siapa lagi mo ngendon padinu de bruni, ka selepas undian memang agi daya dog mien, dog kalah. Memang agi ati de sedap, de setuju. Pak kena tadi pemilihan, agi kalah, agi menang. Jadi so tuna nati, bara mana Kristian, ni dingah ni daan di kandidat di kalah ati. Pak daya di dog mien ati, di kalah ati, ayuh de mit ati ni. Bilang terima kasih. Umai aku memerti proses pengenai. Dah terima dah payun perintah sorga. Jadi di ti mo kaga kidaan dia tak dunda nanti bait tini, bait iki, bait ni tak nai. Baik di gereja kah? There is no such thing as hard feeling. Jadi dunan bara anak murid ati meh kagah kedaan di ata. Bara semung dunan ada pima pekarit. Asi de patut bertanggungjawab, asi de patut bertugas, asi de baga de kuasa. Jadi ati menai perpecahan di antara bara ti. Ade meh Judas nang adep berkuasa. Ayuh meh betray Jesus. Ayuh meh jua Jesus. Sebab he is too calculative, nang adep the greatest. Kira mun buat tangan lah. Agi sine tangan nanti nang kemedeh ku betinggal jadi. Sebenarnya terinjuk tangan: Aku berkuasa. Mani dinai ku, I will show you the way. Ada ke tangan hantu setanah: No, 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 I am kuasa. Kemekul jadi hantu rusak sopre kayuh sih nah. Jadi mekat jari manis senang: It is a blessing to me. With humbleness, I accept the decision. Berarti ayuh mekren di ata tangan nanti jari manis saru deki cincin do kasok, bait betunang, bait ti derem benan suai. Tepa reti kami ata terima ani seadai, Tepa akan nyi berkat, Tepa akan nyi kudus masyarakat. Baik diki ata dog mien. Pak anak murid itu, walaupun membara ipuan, pak deh merti. Sebenarnya kada tinga perintah madin, baik diki, berarti merti sepatut ti ayuh dog mien, ingat adep to serve, not to gain prestige. Jadi Jesus kedaan di ata di Kitab Kudus, senuti nang: Kau meh ngan ndai mun anak ati, bara anak ati. Ani ni di ndai ngan yen daya bukun, ngan ndai yen ku. Ndai yen daya adi bada aku. Mun kemati reti ata ndai pengenai Tepa. Deh ata ndai, deh ata kirin bada adep pengenai ata ati jadi prestige. Duh. Contoh ini, imu taruh ni, imu doa tu. Ata berdoa ini bukun. Deh setegah tu ata an berdoa, bada kirin, bada kiris. Pak setegah we serve our community. It's not a prestige. Doa semayang pak ata di ngatin ata, memang tanggungjawab. Deh tugas, pak tanggungjawab ata berdoa to serve our community as a person who blessed by God. Jadi pikir meh, asi di bahas tu? Daya adi ndai kah daya adi kagah depe? Sama-sama ata pikir. Berarti Jesus bidaan aditi nai, the greatest is a person who serve, not a person who seek prestige ataupun don. Berarti daya mien ata, baik tenini organisasi, baik di gereja kah, baik di perintah kah, it's not Yang Berhormat, but yang berkhidmat. Ingat, Tepa mien ata bada ata berkhidmat, deh na Yang Berhormat. Pak pege manusia sarah anggap, sarah tafsiran ni. Daya mien ku, daya ngen kuasa di ku, sa aku ndai kayuh ti ngah ku kagah, aku bada adep popular. Duh. Pak ata dog mien bada Tepa, sa ata ndai ani di patut, ani di perlu, sa pengenai ata ti jadi berkat ka daya bukun. Jadi, bara Kristian, baik diki ata madin, baik ata suat tunak service ati, baik ata sembahyang di sesan ati, ingat, Tepa dalam Jesus Kristus mu mien. Deh kira ata agi pangkat tu kah, ata daya biasa kah, Tepa mu mien ata. God chose us to serve and not to be served. Tepa mien ata deh kira, oh, aku mu berpangkat, aku mu somebody. Deh mana. Pak ingat adep ata ati neh, ndai penyeraan Tepa, nga sebu atin ta, sa Tepa nyi berkat sopre. Pari-pari ku kedaan diti, sa Tepa nyi berkat sopre dari mata ndai ngatin berterima kasih. Ini ati kedaan: Sisi adi kambat anak se mun siati ngaden ku, kambat aku. Ka sisi adi kambat aku, kambat deh aku ada, pak ayuh di bada aku mende. Jadi, detik meh the core blessing. Kambi ta ndai tede-tede masa pengenai. Jesus berkedaan di ata, sisi di kambat anak se, sisi di kambat daya bukun reti, baik ti dalam situasi susah, senang. Ayu nai penyeraan Tepa darum adup Yesus Kristus. Ka ayu dapat udip adi tana tu. Deh retorik, pak pengenai adi sawu. So pengenang adup Yesus. Beri ngajar beranak murid to be humble and understand the true ambitions. True ambition reti penyeraan ni, ani dinai, ani merajah pun nyentuh berkenaan dengan tengan, berkenaan dengan pemilihan atau duk pi'in. Sebab Tepa meh mi'in ta, mesatu ta ati jadi manusia adi nai pengenai darum ong ati. Deh jadi substitute. Sebab tujuan adi betul to do things for others. Jadi mana Kristian? Isa Tepa darum Yesus Kristus di sesan noti bagi kita, Tepa nyi berkat ta darum ta kedingah. Keinginan kudusi. So taruh bahasa ayu nanti. Sikit-sikit ta belajar-belajar meh ani di patut ta nai yen Tuhan, pak yen madis ta darum adup Yesus Kristus. Darum English ngatu boni, how panas, semuki meta: every political problem would be solved if the ambition man was only to serve the state, not to enhance their own prestige. Kayu ti berlaku di serung jawin ta, di rais ta. They are not serving, but they want to enhance their own prestige. Jadi ti di teru ta. Sebab apa yo? Gere nyenang rakyat ti, paling susah rakyat ti. Ingat-ingat meh. When Jesus spoke of the supreme greatness and value of man whose ambition was to be a servant, he laid down one of the greatest practical truth in the world. Berarti, ata ati menjadi garo di darum ong ati. Ta menjadi garo di ong ati, walaupun ta jadi urun, jadi servant. Pengenai pak so penyirindu ta ati mekiren ka da beken. Semuki meh Tepa berkat ngerati di yang pemedit. A servant doesn't mean that ata mengulunkan, mengabdikan diri. Deh. Pak ta nai penyeraan Tuhan. Pak cara ta mun urun. To serve the greatest political truth in the world. Darum adun Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Sama bisa perek, nepa rangit nge ong, nge soperek adi teng nge di deh teng. Kieh sabah ken Tuhan Jesus Kristus, Anak tambe Tepa, eh Sama dia dawu soperek jadi. Tepa so Tepa, jewa so jewa, Tepa sawu so Tepa sawu. Ayo dog beranak deh dog nepa. Ayo ginding Tepa Sama. So ayo soperek kayu meh dog ndai. Sebab ata nga mai seramat ata, ayo mun so sorga, nga pada kuasa Roh Kudus ayo mbit perong i so Mary bujang tiben nga jadi manusia. Rasu sebab ata ayo dog masak di rigang jaman perintah Pontius Pilate. Ayo jera berasa rasu dog kubur. Andu di taruh di andu Minggu, ayo mekat bauh nanyam pingenang surat. Ayo maat ke sorga ka guru di tau Sama i. Ayo mene bauh nge beraga jadi ara manusia di udip nge kebes. Perintah i deh bo nukstu itu. Kieh sabah ke Roh Kudus, adi Tuhan adi ngen udip, adi ruah so Sama nge so Anak. Ayo dog nyembah nge dog puji adi berimun nge Sama nge Anak. Ayo adi memiu so nabi-nabi. Kieh sabah di Eklisia Katolika Apostolika. Kieh ngaku ndi baptisa yen pengampun dosa. Ke kajut mekat de kabus, ke udip drum ong adi menug. Amin. Ja ta sama sedikang, ta semayang Eklisia Tuhan, kayan soprog manusia. Ke ja ta nyen terima kasih ke Tepa amai penyekena-i. Pas dikang. Tuhan, drum penyerasi mai. Dingah semayang mi. Ja ta semayang yon Eklisia Tuhan, kayan soprog manusia. Tepa di pesa prog, Sama di sorga, Kam mo janji so Anak mai Jesus Kristus an dingah kieh, an kieh doa drum sabah. Pada sasan ano ti, o Tuhan Tepa, kieh anjukan terima kasih mi ka Kam. Kieh sukup rasa bersyukur, berterima kasih Tepa, yang sopen kena mai, Kam jaga, gindung kieh, Kam mimpin kieh. Kieh mo selamat, terbis-i neg anu ati. Ngasan anu ati, mekat bau dinge. Sob os mi, muki sangon uang di Kam napa ilmi. Yam tiat pa, isa-i Kam adu-adu mimpin kieh ati drum hudip mi. Lebis-i, ampun kieh drum penyermah mi di Kam, sa kieh adu-adu tegap drum Kam, drum sabah mi. Tuhan, drum penyerasi mai. Dingah semayang mi. Nyem ke kieh Danald, gagapit-i Nelson, ke suprog bra klergi-klergi di Diocese mi ti. Isa-i kieh ati, di ngaku adun mai, bisa jadi ndi drum penyawa mai, semau di drum perindu mai, ke kien beraga mai di drum ong. Tuhan, drum penyerasi mai. Dingah semayang mi. Tepa di pesa prog, dapa sabab saya anak Kam, ampun mo kiris penyermah rais mi ti setegal politik. Adin mo di drum krisis, mo doh iya tegap, terbis-i ekonomi rais mi ti setegal pandemik COVID-19 ati. Apa kieh mite, o Tuhan Tepa, isa-i Kam nyen penyibijak di senada ni biun kuasa kadi nguru rais ati, o Tuhan, isa-i Kam drum bijak pandai-i, ka iya mimpin rais ati, ka teban rais mi Malaysia ati ka dimba di drum penyekembang. Ka nyen ngara guru nga bangsa ati nga bangsa-bangsa bekon drum tenggen nga damai. Nyen ke setabi di soprog manusia, ka jirano di sawo nga betul. Tuhan, drum penyerasi mai. Dingah semayang mi. Nyen penyerasi mendis mai di kieh, di rawang mi, ka di dingan mi, ka di soprog adi begaul nga kieh, sa kieh bisa kreja yon Kristus drum mindai kena di dingan mi, ka rindu ni mun Kristus rindu kieh. Tuhan, drum penyerasi mai. Dingah semayang mi. Nyaduh ka pibuah senada di sangsara drum pereng, drum pikir nga drum semengi. Terbis-i, o Tuhan, kieh semayang yon bara adi menam di hospital, ka yon ngera di bara PUS adi tempat PKRC, adi positif bedandam ati. Isa-i Kam ngen ngera ati ni pegan drum pengarap adi drum penyusah. Ka ngen ka di ngera penyegaun adi mendog so penyawan mai. Tuhan, drum penyerasi mai. Dingah semayang mi. Dingah kieh drum ingat ngera di mo kebes drum sabah di Kristus, terbis-i yon madis dingan mi, adi mo bu so ong ati, mo do perun maning gereja ati. Kieh saya nanyam ke janji mai, o Tuhan, ngen kieh sama ngera utung drum pintah mai, itan adu-adu. Sebab ano, nga gaun atin, gaul nga Sen Paul, petron mi, nga suprog de kudus ke de kudus mai, kieh juga nado mi sama nga suprog de Kristen di pekon ke drum perindu mai, adi do bisa berubah. Ta sama nang: Sama de rumasi, Yesus Kristus. Amin. Doa ngadap turun kenetin. Nyambe ata sama nga soprek malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga soprek isi syurga, kibas adan Tuhan di bibragah ka nang: Kudus, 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 Tuhan Tepa di merintah soprek isi syurga nga ong, syurga nga ong puno nga bragah mai, bragah ka kam, o Tuhan di lalu sangun. Amin. Berkat ayuh di mendeg drem adan Tuhan. Hosana di semu. Soprek ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi lalu masih, kieh ati deh bisa kambat kam dalam sakramen, adi kam merut ka drem atin ami rasu. Nga kieh ngin terima kasih ka kam, amai kam bah jadi manusia, mabena jereja, madok susah jera berasa neg ka kabes. Kam bah mekat udip bau, rasu maat ka syurga. Beda tada kayuh pijok kieh so kam. Selalu turung kieh da adu-adu dalam penyerasi. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi lalu kudus nga masih, aku ati anak mai di nyesar atin di meneka kam, ngaku arap sarah ku, nga arap adi di begop penyerasi menis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun penyebeda mai. Mai kam bah nang, kambe yangan di man pereng ku nga nok daya ku, ngan deh bian udip drem adep ngan. Poi masih di aku, aku ati di lalu deh sinunuh ka bedosa, beda jadi ndi nga kam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip bragah mai, nga jadi bisik so singaran dosa ka dengu nga daya mai di lalu kudus. Aku deh bisa terima kam dalam sakramen pereng nga daya mai madin, pak mendeg meh ka aku, o Tuhan, dalam rindu nga siet, nga negap semengi ku nga adep mai. Sa drem mai mendeg ka aku madin drem roh, aku dok kudip nga dok negap nga pingengen berkat mai, nga dok terima nimun sadis di serung jawin takhta bragah mai di syurga. Kam adi udip nga degen perintah sama nga Sama nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa deg setui-tui. Amin. Anima Christi. Roh Kristus ni kudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku, piin di rua setigang Kristus ngusu aku, jera berasa Kristus negap aku. O Tuhan Jesus di lalu kena, dingah aku, di drem tawan mai nyukan aku, danya aku tian dingah sadi so kam, so pengiyu di arap gerindung aku, di tebel naseng ku began aku, ka beda aku mendeg ka kam, sien sama nga soprek daya kudus mai aku suak memuji kam selalu deg setui-tui. Amin. Kita berdoa. O Tepa bisa perek, kieh ngin terima kasih ka kam sama-sama nga soprek daya Kristen adi agi di barang meja kudus dalam eklesia mai, di en sembahyang sakramen Eukaris dok jugan ka kam. Kieh mite kam kiren masih nga mendis mai di kieh, sien kieh jadi ndi sekap dalam pereng Anak mai, anena eklesia, adi kaban soprek daya di sabah, nga daped bisa ka udip di taan adu-adu dap ni kebes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di syurga, kieh madin nga atin teken mite kam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu roo dalam kaban kudus ati, sama ndai soprek pengendai kena di kam bah ngatur, sien kieh penuh dalam i bena Jesus Kristus ami, ka iya sama nga kam nga Roh Kudus, depu soprek stabi nga bragah deg setui-tui. Amin. O Tuhan, masih di kieh adi roo di giti, ka di soprek daya dalam eklesia mai, kangga penyerasi menis mai, ngin di kieh atin kena, atin bisik, sien kieh bisa jadi ndi nga kam. Turung kieh merintah nyeran pereng, ka nyi betul pimudip ami da rebis kena, ngatur soprek susah ami da masih di soprek daya, sebab kam bah peruah daya di lalu bragah yen soprek manusia. Ngin di daya di gi baba udip pingampun nga pinurung, nga di daya di bah kebes dalam sabah, penyera nga damai. Amin. Ta sama nang soprek. Sama ami di syurga, kudus adan mai, meda perintah mai, jadi ra mai dalam ong meda syurga. Ngin kieh ndu ati pinguman ami, ampun sarah ami, ma kieh ampun sarah daya. Danya nak ami suba, pak prual so arap. Pekan pu perintah, kuasa nga bragah deg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi menis Jesus Kristus Tuan ta, nga penyerit rindu Tepa, ni tong Roh Kudus, sien adu-adu roo nga soprek ta deg setui-tui. Amin.